اج اساں جیڑی باہر آئے آں، او چھتری گھن تہ آئے آں، کیونکہ لگی ہوئی ہے بارش۔ تے بارش جیڑی لگی ہوئی ہے نا، او بہت ہی طوفانی بارش لگی ہوئی ہے۔ پانی بڑی تیزی نال جائی رہیا ہے گھرے آلی سائیڈ۔ پتہ لگنا ہن گھرے نے اندر ہی بڑسی ہے۔ اے پانی جیڑا جائی رہیا ہے، باڑیاں وچ جائی رہیا، او تساں اگر تکو ہے تے تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے کہ باڑی وچ نالا بنتا۔ تو اتنی طوفانی بارش ہوئی ہے کہ نالیاں، سڑکاں، نالے سارے بھرن گئے۔ تے گھر بارشاں نے پانیاں نے اندر ہوئی گیا، طوفانی بارش آئی ہے، اس نے سلسلے جے گھر اندر ہوئی گیا، اس نے چوں پاسے پانی پھری چکیا۔ اجاں وی پانی اس نے اندر جائی رہیا، اک سائیڈ سوں پانی جانا پیا، دوسری سائیڈ سوں پانی باہر نکلی جانا۔ او گھر جیڑا ہے اس پانیاں نے اندر ڈوبی چکیا ہے۔ بارشاں اے نال پتہ نہیں اپنے کیا آندا ہے۔ اے تساں چیک کرو جی، اے تاں کسے نا منہ ہے جی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تے اللہ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت واری فیر حاضر ہیں جی اک نئی ویڈیو کے نال۔ اج اساں جیڑی باہر آئے آں او چھتری گھن تہ آئے آں، کیونکہ لگی ہوئی ہے بارش۔ تو بارش جیڑی لگی ہوئی ہے، او بہت ہی طوفانی بارش لگی ہوئی ہے۔ تساں بیک سائیڈ پر چیک کری سکنے ہو، تساں کی ہر باڑی چ نظر آئی رہیا ہوسی جی پانی کھلتا ہوا۔ اے پانی کیاں کھلتا کہ بارش اتنی ہوئی ہے کہ پانی اے جذب اس نے اندر نہیں ہوئی سکیا۔ اتنی طوفانی بارش ہوئی ہے کہ نالیاں، سڑکاں، نالے سارے بھرن گئے۔ تے باڑیاں وی چیک کری سکنے ہو جی، او وی بھریاں ہوئیاں، پتہ لگنا بناں بنتیاں ہوئیاں۔ اتنا پانی کھلتا ہے باڑیاں وچ، اتنی بارش ہوئی ہے کہ تساں تکو جدھر جدھر تساں ہر باڑی جیڑی ہے او بن بنتی ہوئی نظر سی ہوسی ہے۔ تے ہن بارش تھوڑی مٹھی ہوئی ہے، اساں وی چھتری باہر گھنی تے آئی گئے آں۔ باقی اگر تساں بیک کیمرے پر ویو چیک کرو تاں تساں ہر طرف پانی ہی پانی کھلتا ہوا نظر اچھنا ہوسی ہے اور موسم ہی صاف نظر نہ آئی رہیا ہوسی ہے، صرف اے باڑیاں سہی نظر آئی رہیاں ہوسن۔ تے باقی علاقہ تساں کی نظر نہ آئی رہیا ہوسی ہے۔ باڑیاں تساں تکو ہے، تے باڑیاں لیتیاں، فیر وی نہیں پانی کھلتا ہے۔ باڑیاں لین ہون تے پانی جیڑا ہونا ہے، او دستی اندر جذب ہوئی جانا ہے۔ تے کافی ٹائم سے باڑیاں وی بھکیاں سن، انہاں نے اندر پانی نہیں سی گیا۔ ظاہر ہے بارش نہیں سی ہوئی، تے پانی انہاں نے اندر کدھر جایا؟ تے باقی ہن تساں تکو انہاں باڑیاں چ وی پانی کھلتا ہے، جذب نہیں ہوئی ہے، کیونکہ بارش اتنی تیز ہوئی ہے، جب پانی جذب ہونا سی ہے، او ہوئی چکیا ہے۔ تے باقی اے جا ٹائم نہیں چاہی نا ہوسی ہے جذب ہونے واسطے پانی اندر۔ باقی تساں باڑیاں چیک کرو تے باڑیاں اتنا پانی کھلی گیا کہ باڑیاں کی وی خطرہ ہوئی گیا کہ باڑی ترٹی نہ جان۔ باقی تساں اگر تکو تاں تساں کی باڑی نظر آئی رہی ہوسی ہے، تاں اس نے اندروں اے پانی جائی رہیا۔ ظاہر ہے باڑی جیڑی ہے او ترٹی گئی، باقی اے راستہ ہے، تاں راستے نال نیچے تساں تکو تاں دوسری باڑی چ پانی جائی رہیا ہے۔ ظاہر ہے جسے باڑیاں پانی کھلنا ہے تاں پانیاں نا زور پینا باڑیاں، مطلب پانی فیر اپنا راستہ خود بنائی گھننا۔ باقی اے تساں پار تکو، جتنیاں جتنیاں باڑیاں ہے یا ساریاں وچ پانی کھلتا ہے، ظاہر ہے فیر پانی اپنا راستہ تاں بناسی ہے، کیونکہ پانی نا زور ہونا ہے، پریشر ہونا ہے، اور جدھر اسی راستہ لبھنا، او اپنا راستہ بنائی گھننا ہے۔ کتے نے بچے، تو وی بارشاں وچ نہائی رہے؟ ہیلو، تو چل جا نا، اندر کولا چھپ، کتے بارشاں وچ نہانا پے۔ ہیلو، اے، ہنے چڑھسیں، بارشاں وچ نہانا پے، انجوائے کری رہے؟ نہیں جی، نہیں، اتھوں نکلیں کتھوں تو باہر؟ تو لونا ہوسیں راستہ باہر نکلنا، پر ہن باہر کتھوں اچھیں؟ جا کولا نہا شا، اتھا تو ہن، اے چھنڈیا اس پانی اپروں۔ پانی جا اس نے اپر پیا ہوسی ہے، سارا اس چھنڈیا کتے۔ باڑیاں نکلی تے گلی چ بڑے تے گلی نی صورت حال وی سیم سیم ہے۔ باڑیاں جی اتھا وی پانی کھلتا ہے، تساں تکو پرنالے، پرنالے وی بگی رہے تے بڑی تیزی نال بگی رہے۔ باقی ادھر تساں تکو ہے تے تساں کی ادھر پانی نظر نہ آئی رہیا ہوسی، تھوڑا نظر آئی رہیا ہوسی، ذرا ادھر کوئی لیول شیول کونی اساں بنتا، باقی اساں گھرے نا پانی نظر آئی رہیا ہوسی۔ اے وی جائی رہیا اگے نالی وچ، گلی وچ جائی رہیا، سڑکاں وچ جاسی ہے پانی۔ ہن اساں چھتری گھنی تے مین روڈ سیاکھ پڑا آئی گئے آں، تاں اے سڑک جیڑی ہے نا، اے سنسان پئی وی ہے، کوئی گڈی نہیں، کوئی موٹر سائیکل نہیں، کوئی ٹرک نہیں، کوئی ٹرالی نہیں، کچھ وی نہیں اتھوں گزری ہے۔ ظاہر ہے بارش اتنی تیز ہوئی ہے کہ لوگ اپنے گھراں وچ آرام کری رہے، جے سفر کری رہے سن، او وی راستے کھلی گئے ہوسن کہ بارش کھلے تے فیر اگے جلن، نہیں تاں اگر بارش باہر نکلسن تے سارے سجی جاسن۔ ظاہر ہے گڈیاں آلے تے جائی سکنے، موٹر سائیکل آلے اگے جیڑا نا، انہاں نے کپڑے شپڑے سارا کچھ جیڑا انہاں نا ہے او سجی جاسی ہے۔ روڈا سے بن ٹلے آں تاں تساں اے صورت حال چیک کرو جی پانیاں نی، پانی بڑی تیزی نال جائی رہیا ہے گھرے آلی سائیڈ۔ پتہ لگنا ہن گھرے نے اندر ہی بڑسی ہے، تساں اس نی سپیڈ چیک کرو تاں ماڑے سے زیادہ سپیڈ ہے اس نی ہے۔ تاں باقی تساں باڑیاں چیک کرو تاں باڑیاں چ وی پانی کچھ جائی رہیا، تاں باقی ادھر تساں تکو ہے تاں ادھر وی پانی کھلتا ہویا ہے۔ تاں باقی حالات ایہی دسنے کہ پانی جیڑا ہے نا، اے گھرے چوں گزری تے اگے جانا ہوسی ہے۔ چیک کری کنا جی پانی اپنا راستہ کس طرح بنائی رہیا۔ ظاہر ہے اگے گھا ہے یا گھا جا رکاوٹ ہے، تاں پانی سائیڈاں اس نال گزری رہیا۔ اے تاں وی رکاوٹ ہے گھا، پانی جا گزری رہیا، سائیڈاں نال گزری رہیا۔ اور اس طوفانی بارش اگر تساں چیک کرو تاں بکریاں اس طرح کھلتیاں ہوئیاں چھڈے ہیٹھ، اپنے آپ کی بچائی رہیاں بارشاں سو۔ تاں اے تساں اگر چیک کرو تاں اس طرح سکیاں ہوئیاں، کوئی نیلیاں ہے وی نہیں، انہاں کول کوئی بندہ جائے نسی نہ جان پرے۔ اگر تساں چیک کرو اے اس طرح سکیاں، کوئی سجیاں نہیں، ظاہر ہے نا کوئی کنی شنی جیڑی پیاں ہوسن، او پہلے نیاں پیاں ہوسن۔ ساریاں بکریاں اس طرح سکیاں، اور جا تساں اگر چیک کرو تے سکی وی ہے، کوئی نیلی نہیں، اور کھلتیاں تساں تکو کسے لین وچ کھلتیاں ہوئیاں، کوئی اگے پچھے نہیں کھلتی ہے، کوئی زور نہیں ماری رہی کہ تو ادھر جا تو ادھر جا۔ بادشاہو، اے ہے کہ آرام سکون نال کھلنیاں، کوئی لڑائی آپس وچ نہیں کرنیاں۔ اور اگر تساں اے راستہ چیک کرو جی، اے گلی ہے، تے گلی وچ وی پانی اس ویلے کھلتا ہے، ذرا گلی نا لیول شیول نہیں ہے، پر پانی اتھا کھلی، پتہ لگنا ڈیم بنتا ہے، اور جا ڈیم ہے اسی تساں منی ڈیم آخی سکنے ہو۔ اگر اتھا بندہ مچھیاں پوڑے تے مچھیاں وی پوڑی سکنا۔ اے تساں چیک کری سکنے ہو جی، اتنے پریشر اے پانی آئی رہیا، پورے علاقے نا جمع ہوئی تے پانی اتھا اچھی اکٹھا ہونا اور اتھوں اگے جانا باہر۔ او تساں نظر آئی رہی ہوسی پلی، پلی وچ اتھوں بڑسی پانی اندر۔ اے تساں تکو جڑا اس پریشر ہے پانی ہونا، کتنے پریشر نال پانی جائی رہیا۔ اجے بارش کھلی گئی ہے، پر بارش کون لگی جس پہلے لگی سی شناٹے دار۔ تے باقی اے تساں چیک کرو، اس جگہ پانی کافی اپنا زور ماری رہیا۔ ہن اس زوراں نے پانیاں وچ اساں ٹرساں، بڑی سپیڈ نال پانی جائی رہیا۔ تساں اے تکی سکنے ہو جی، میں جتھا ٹری رہیا اتھوں اندازہ تساں کری سکنے کہ پانی کتنی سپیڈ نال جائی رہیا ہے۔ تے اے پانی اگے جاسی بنیاں وچ، نالیاں وچ جاسی ہے، اے پانی فیر اگے جائی تے دریا وچ پیسی۔ باقی تساں پچھا چیک کرو تے اے اوہ سڑک ہے جس میں بائی رہا ساں کہ اتھوں کوئی ٹریفک نہیں گزری ہے۔ بیک سائیڈ تساں تکو، اتھوں گزری رہیا صرف پانی ہی پانی، اور کوئی چیز تساں نظر نہ آئی رہی ہوسی ہے۔ اور پانی جا گزری رہیا پوری سڑک پر گزری رہیا، کوئی سائیڈ پر نہیں گزری رہیا۔ ذرا اس سڑک نا جڑا ہے نا جی، او فل لیول ہے۔ تے باقی ہن اگے جساں، کوئی جا سسٹم ہے بارشاں، اسے چیک کرساں کہ بارش اج اتھے کیسی ہوئی ہے اور کیسی صورت حال اس ویلے پیدا ہوئی ہوئی ہے اتھے سارے علاقے وچ۔ پانی جائی رہیا سی نیچے، او اتھوں جائی رہیا سی، ادھروں اپروں اچھنا سی، کجھ پانی ادھروں اچھنا سی، تے بکری ہے تساں تکو۔ اے وی ہن بکریاں کی لوڑی رہی ہے، کوئی چھیڑ لوڑی رہی ہے کہ چھیڑ لبھے تے میں اگے جانا۔ تساں تکو کسے نسی رہی اے وی کلی ہے، ذرا کیری گئی ہوسی ہے۔ اتھا سارا پانی اکٹھا ہوئی چکیا، اے جانور تساں تکو، جانور کوئی نہ کوئی ٹھیا لوڑی کنے اپنے آپ کی چھپانے واسطے تے چھپنے واسطے۔ تساں تکو جی جانور کھوتیاں ہی ہیں، تے انہاں وی کن اپنے سٹے، ذرا بارشاں نے انہاں نے اپنے کن وی ٹھڈے ہوئی گئے، تے کن انہاں تو سٹنے سن، پر اے کہ سجی گیاں ساریاں، پر اتھے لیٹ ہی پہنچی ہوئی ہیں۔ تے باقی تساں تکو پانی، پانی جا اتھا اندر نہیں جائی رہیا، سارا باہر جائی رہیا۔ اتھوں اے پانی اگے جاسی، او پار بنی وچ اکٹھا ہونا پیا۔ بارش اپنے نال گند وی کنی ہے، تے بادشاہو اے نال پتہ نہیں اپنے کیا آندا ہے۔ اے تساں چیک کرو جی، اے تاں کسے نا منہ ہے جی، اے ساڑے کاکے نا منہ ہے۔ اے کاکا تساں چیک کرو جی، تساں نظر آئی رہیا ہوسی اے کھلونا، اور کھلونے نال اے آئی گیا جی گڑیا نا منہ، کاکے نا منہ آئی گیا نال اس نے۔ تے باقی اے تساں نظر اچھنا ہوسی گلاس ہی، اور تساں تکو جی ہن کوئی عوام نکلتی ہے باہر اور اپنیاں سفراں شفراں پر جائی رہی ہے۔ او اگے سنزوکی جائی رہی ہے، پچھے گیا جی رکشہ، تے رکشہ وی تساں تکو کسا شناٹے مارنا جانا پیا پانیاں وچ۔ او اپروں ہور ڈھلے نے ساڑے پاپے موٹر سائیکلے اپر۔ تساں انہاں نا سسٹم چیک کریا کہ کیسا انہاں جگاڑ لایا۔ اپر انہاں رکھیا ہویا جی تروڑا کے چادر، تے اس نال بارشاں سوں بچی رہے، ذرا چھتری استعمال نہیں سن کری رہے، چادر استعمال کری رہے۔ واہ جی واہ، اے تساں تکو، کسا جائی رہے ساڑے پاپے۔ اے مولوی ہوری جائی رہے سفرے پر۔ بارش کافی ہوئی ہے، اس بارشاں نے سلسلے وچ تساں تکیاں جی، گلیاں وی چک کیتیاں، نالے وی چیک کیتے، کتنا پانی انہاں گزری سی۔ او پانی جڑا آیا نا جی، او سارا اس بنے وچ پیا ہے۔ ساڑے گرائیں نی بن ہے، اسی تساں تکی سکنے جی کتنا اس وچ پانی آیا۔ بہت زیادہ پانی ہے، بن جڑی ہے سی نا جی سکی ہوئی سی ہے، کافی دیہاڑے ہوئی گئے سن بارشاں نہیں سن ہوئیاں، تے اے بن سکی ہوئی سی ہے۔ تے ہن تساں اسی تکو پانی کتنا ہوئی گیا، اور جڑی بارش ہوئی نا جی پورا اک گھنٹہ ڈیڑھ لگی رہی ہے مسلسل، اور کوئی وچ رکی وی نہیں ہے۔ تے ہن تساں اگر واز بجھو تے تساں کی واز آئی رہیا ہوسی ہے، بادل بولی رہے، بادل گرجی رہے، ذرا انہاں نواں سسٹم اک بارشاں تیار ہوسی ہے۔ تے جی پانی کسا سپیڈا نال جائی رہیا، اے نالے نی صورت جائی رہیا پانی۔ تساں باڑیاں چیک کرو تے باڑیاں اس طرح بھریاں ہوئیاں، خالی نہیں ہوئیاں، ذرا اپروں پانی ہور اچھنا پیا، اگلا جذب ہونا پیا، نال اپروں ہور پانی پینا جانا۔ ذرا اس طرح پانی بالکل کھلی رہسی ہے تے انہاں باڑیاں کی صورت حال تھوڑی چینج ہوسی، او وی ماڑے خیال پوری دیہاڑ تے لگی جاسی انہاں کی چینج کرنے واسطے۔ تے باقی تساں تکو ٹائر وی لگے ہوئے اس جگہ، ذرا اے روڈ ہے، اتھا ٹائر شائر تے لگسن ہی ہے، اور جی روڈ ہے نا جی کچی ہے۔ اور تساں باڑیاں چیک کرو تو باڑیاں اسے طرح بھریاں، تو تساں نظر آئی رہیا ہوسی کہ پانی جائی رہیا ہے۔ اے پانی جا جائی رہیا، باڑیاں جائی رہیا، او تساں اگر تکو تو تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی کہ باڑی وچ نالا بنتا، تو پانی تساں سپیڈ تکو اس نی، تے سپیڈ اسے طرح اس نی تیز ہی تیز ہے، کوئی مٹھا نہیں ہویا، شناٹے مارنا پانی جانا پیا، کجھ ادھر جانا پیا نیچے، کجھ ادھر باڑی وچ جانا، تے باڑی وی اس ویلے بن بنتی وی ہے۔ اے تساں گھر چیک کرو جی، اے گھر بارشاں نے پانیاں نے اندر ہوئی گیا، طوفانی بارش آئی ہے، اس نے سلسلے چ گھر اندر ہوئی گیا، اس نے چو پاسے پانی پھری چکیا۔ اجے وی پانی اس نے اندر جائی رہیا، اک سائیڈ سوں پانی جانا پیا، دوسری سائیڈ سوں پانی باہر نکلی جانا۔ او گھر جڑا ہے اس پانیاں نے اندر ڈوبی چکیا ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں فوٹیج چیک کیتی، یقیناً تساں بارش انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ ساڑا علاقہ جڑا ہے نا جی آزاد کشمیر، اے بارشاں سوں سیو ہے۔ تے باقی پاکستان نے علاقیاں کجھ چ سیلاب وی آیا، اساں دعا کرنے اللہ تعالیٰ انہاں نی مدد فرمائے۔ باقی اساں ہن کافی سجی چکے ہیں جی، کپڑے ساڑے سجی چکے ہیں، بال شال کون سجے، اے کہ چھتری شتری لگی سی، تے باقی سارا سسٹم جڑا ہے نا کپڑیاں والا، او سجی چکیا۔ باقی ہن جساں گھر، کوئی کپڑے شپڑے چینج کرساں، کوئی آرام فرماساں، اے نہ ہووے فیر نکلی جاں باہر بارشے تے بیمار ہوئی جاں۔ تے ہن تساں کی اساں اجازت، تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے رہساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔